Rvà rvwàng dvcì shv̀ngkà tāshìnøng we vpǿ we vpè mènvm chv̀ngrì shvngbe kaq svng pàmvrá. Dvni taq lúnshìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Màtí lèga 8 to 28 cì kèní 34 cì hø tàì nø vdè pvlacè nvgùn lúnshìlv́m wàí. Yesu nø kupà Gadare rì rvgaq svng tuq ráì nìnø tvrà we hwáng taq tiq gǿ gø léshì màshvla høq mvhøq mvhùm wa we cáng í dvrù kéò we vsvng vní gǿ nø lóngdø̀ng dvgv̀m móng kèní léshì ráì nø Yesu nvng vhø̄má mì. Wekvt chv̀ng wegǿ ní vkit lóngàì nø gvray angcè pè nà nøngmaq nà nvng pàcìnglv́m v̄le ma? Rvtø̀ shvni mvhøqò ke nøngmaq svng dvkilv́m èdi daqì ma wàe. Angmaq yv́ng kèní kadv́ngte màyóm yv́ng ngø waq tiqré rvnulv́m nø v̄l we. Cv́ngrìí Yesu svng nøngmaq svng lùlv́m nií kèní nø waqré taq dvchøp dèzv́lshà wa røtshìe. Yesuí angmaq svng èlonøng v̄l bǿà kvt angmaq lúshìá mì nø waqrì taq dvchøp má mì. Ku waqré nø dv̀ngdv́ng dv̀ngdv̀ng tiqnung svng dvgupshì nø tì taq vløp nø shìá mì. Wekvt waqremò rì nø mvrìng svng vjè ráì nø bvná mì rì shvngbe nvng cáng í dvrù kéò gǿ ní dvng kadødø íá mì tvrà dvshvngòe. Wekvt mvrìng køp nø Yesu svng yv́ng nvng di ráì. Ang svng angmaqí yv̀ng bǿà kvt angmaq rvgaq kèní ang laq lúnshìvm dø kúrshìe. Dvni taq lún nì we shvngbe kaq svng gvray í laq èshø̀m bv́nnøng.